Mari ciudii tsi s-fatsi, dzãtseam mini tu mintea mea. Muma mutreashti hoara shi preftu bisearica, shi alantsã nicuchiri caftã rãdzãtinj. Cãndu avdzãi cã easti preftu ali hoari, cãndu nj-agãrshii niheamã shi-lj grii: „Ama iu eshti, yinu s-ti vedu.” „Lai ficior,” dzãsi preftu, „mini murii di multu, mash boatsea nj-armasi di mini. Murii di foami, ma boatsea neadzi ninga.” Biricheavis. Boatsea neadzi di cama di 2000 di anj. Cãndu avdzãi aisti zboarã, giunamea mea di la papu s-tuchi di dip. Acãtsai nãpoi s-treambur. Mini tu unã bisearicã goalã, cu njilji di tseri apreasi, cu aumbri tsi s-avinau pi mur, shi cu unã boatsi, tsi cãndu-nj bumbunidza, unã boatsi tsi zbura cu mini. „Bo, bo, bo, iu nj-agiumshu mini?” dzãtseam tu minti. Ma dzãsh nãpoi di trei ori, fã-ti gioni. „Ore, prefte, ba, cãtse murish di foami? Ia, easti unã mumã atsia tu hoarã. A njia nj-umplu trastul di pitã.” „Eh,” dzãsi boatsea, „vahi easti muma Vanghea. Lai ficior, muma Vanghea si sprigiurã s-nu calcã tu bisearicã di cãndu lji supsi capra.” „Ore, tsi ari s-facã capra cu tini shi cu bisearica?” dzãsh mini ciudusit. „Atsea caprã,” dzãsi preftu, „s-lãndidzã shi muma Vanghea nj-gri s-neg cu cãrutsea, ta ca s-u fac ghini. Nesh mini s-ved capra, u ghivãsii, fesh cãrutsea, ma digeaba. Capra mi mutrea tish cãndu eram vãrtsap, fudzit di minti. Shi pãn tu soni supsi. Shi di atumtsea muma Vanghea nu vrea s-mi veadã.” Nitsi nu bitisi preftu isturia cu capra, cãndu usha di la bisearicã s-dishcljisi, shi cai s-ved tu pragul di bisearicã, eara muma. Muma shidea tu pragul di ushi, ma nu bãgã ciciorlu tu bisearicã. S-videa cã eara ca aspumatã shi adilja ca greu. Cãndu u vidzui, mi lo harauã cã ved un om, cã di atsea boatsã mi avea loatã lãhtarea. Shi mi sãlãghii cãtã nãsã. „Mumã, mumã!” aurai mini cu harauã. „Cum di vinish aua?” Mutri cãtã mini, ma nu putea s-scoatã vãr zbor. Adilja ninga cu greu. Mi lo di mãnã shi mi trapsi nafoarã di bisearicã. „Lai, ficior ali mumi!” nj-gri nãsã shi mina mãnjli canda vrea s-zburascã cu eali. „S-toarnã nicuchirlji di munti!” Shi pãnã s-nj-adun mini mintea, cã nj-avea fudzitã di dip, aclo nuntru di bisearicã, muma cãdzu mpadi ca bãrãpitã nifaptã. „Mumã, mumã!” grii mini shi acãtsai ta ca s-u scol. Ma nãsã ici. Eara dusã. „Ore, tsi s-nj-fac?” Shi-nj vini tu minti s-neg s-lji grescu al preftu Vasil. Mi sãlãghii cãtã usha di la bisearicã, ma dapoaia nj-vini tu minti cã aclo eara mash boatsea tsi bumbunidza. Chindurii aspãrat shi mi turai cãtã muma. „Ore, tsi-nj pãtsãi!” dzãsh mini shi mi loarã nãpoi sudãrli. Mi aplicai niheamã shi bãtui muma pi fatsã, ca shi cum sh-bati vimtul primuveara frãndzili. Shi mash cãt tricu niheamã di oarã, shi acãtsã muma shi-sh minã oclji. „Cu tsi-nj ved ashi ca steali?” mizi s-chiurã muma. Ore, nj-vinea s-plãng di harauã, cãndu lj-avdzãi boatsea. Nu shteam cãtse, ma nji si alichi multu inima di aestã mumã. „Mumã, suntu steali dealihira,” dzãsh mini. „Mash cã tini earai fudzitã niheamã, ca s-li vedz cama ghini.” Sh-bãgai budza pi arãdeari. „Eshti ghini?” u ntribai mini shi u agiutai s-si bagã pi cicioari. „Ghini escu. Ma nu nj-earam fudzitã iuva. Nj-vin niheam camelii, cã nj-escu moashi. Ma ghini escu. Ti vidzu muma cã tritseai calea cãtã bisearicã, sh-vinj cu ampatra s-dzãc cã dipunã nicuchirlji.” Sh-teasi mãna sh-dzeadzitu mutritor cãtã dzeana di munti. Mutrii sh-mini cãtã aclo, ore, sh-tsi s-ved? Un rãu di lunjinj cãnda cura dit munti, tamam cãtã hoarã. Mutream sh-mi ciuduseam di mushuteatsa tsi u videam. Mutrii cãtã steali, mutrii nãpoi rãlu di lunjinj, ore, s-videa ca sh-cum dipunarã stealili di tser sh-loarã calea cãtã hoarã. Nji si pãrea cã eram tu nyis. Muma, vahi, mi vidzu cã eram ca chirut sh-dzãsi: „U, s-tsã facã muma! Tsi eshti ashi ca fudzit? Ia, atselj suntu nicuchirlji tsi dipunã muntili. Catishun sh-poartã nã tsearã apreasã tru mãnã.” Mini eram ninga chirut tu atsea mushuteatsã di lunjinj. Ma u ntribai cu boatsea ciudusitã: „La, mumã, cum di dãnãsirã atseali tseri cama di 2000 di anj?” „U, s-tsã facã muma!” gri nãsã sh-acãtsã s-shi ndreaptã pãryeaua, cã eara ca shutsatã di la atsea cãdeari. „Atseali suntu tseri armãneshti. Nu s-asting vãrãoarã, putes. Tseara armãneascã nu s-astindzi vãrãoarã!” bumbunidzã boatsea ali mumi, ma lai ca atsea a preftui, sh-mutrea cãtã dzeana di munti. Shi ocljilj cãnda lji s-apreasirã ca dauã tseri. Nitsi nu apucã chealea s-nji si facã ca di cãcot, cãndu muma sh-turã fatsa cãtã bisearicã sh-aurã: „Sh-nitsi boatsea armãneascã nu cheari vãrãoarã!” Sh-nãpoi lji s-apreasirã ocljilj ca dauã tseri. Nitsi nu bitisi zboarli, cã s-avdzã unã ca bumbunidzari tsi vinea di nuntru di bisearicã. Shi unã ca lunjinitsã mi urghi, ishi pit firidz. „Vahi nj-e preftu!” dzãsh mini tu minti. Shi nãpoi mi loarã sudãrli. „Fã-ti gioni!” dzãsh mini di trei ori. Mutream muma shi nu pistipseam tsi videam, tsi nu videam, tsi avdzam, tsi nu avdzam. Dishcljish gura s-dzãc tsiva, ma armash cu ea dishcljisã. „Curbani, muma!” dzãsi nãsã, cu unã boatsi dultsi, cãnda cãt s-avea sculatã di somn. „Ancljidi-u gura, s-nu arãtseshti, cã bati liva aratsi.” „Moashi, moashi”, dzãsh mini tu mintea mea, „ma shtii di li tãcãneashti.” Ma dzãsi ghini muma. Bãtea unã ca liva aratsi di cãtã munti, ma tsi ciudii! Acãtsai s-avdu zboarã. Cãnda li purta vintu shi li dipuna tu hoarã ca unã cãrvani tsi sh-dipuna agalea ghiumili amplini di lapti. S-avdza un ca cãntic. E! Shi cum shideam mini ashi cu urecljili pi vintu, mi agudi unã palã sãnãtoasã, tish tu ureclja di ndreapta, shi-nj dipunã unã cumatã di cãntic. E, ola steau moi cãt bãnash, ori dzãnj strãaushilju lingru pash. Voi s-lã duc nã heamã apã, s-lji ntreb, oi, cai mi-ar blãstãmatã, e.